Тэрэ юундэ тиимэ бэ гэхэдэ, тэрэ Суваан, Сахар, Суваан хоёршни аха дүү зон лэ даа, дүтэ зон лэ даа, вообще дүтын зон. Тон ямар түрэл юм бэ? Аха дүү хоёр гү? Аха дүү хоёр лэ гэжэ би һанадагби. Тиимэ зон. Тиигээд тэрэ Сахар гээшэнь юундэ, Эрхүүгэй губернаторто подчинентэй, Эрхүү руугаа үйлэдэг тиимэ тайшаа. Баргажан тайшаа гээшэ. А Суваан гээшэнь нэгэ баян Баргажан ааб даа, суутай хүн ааб даа. Тиигээд хоюулаа тэдэшни ашхалдахадаа яаһан лэ даа. Буряадаа гэжэ хэрэглэхэгүй, Сахарай, энэ ородой гүрэнэй членүүд болоод лэ бидэ энэ ородтой хамтараад ябая гэжэ иимэ высокитэй хүн Сахарай. Губернаторто ябадаг хүн. А Суваанинь бидэ, үгы, бидэ байна, ондоо яаһан гээшэб даа. Түбэд шажан гэжэ ородоор һаамнай даража байрагты. Энээниие зундаа оруулаа. Энэшни манайхин монгол бултадые зон шүүгээ. Иимэ мотивтай. Энээн дээрэ тэрэ хоёршни заргалдаад лэ, Суваанинь би түбэд шажанда оруулхам гээ, а Сахарайнь би ород юундэ, ород шажанда оруулхам. Гэл, энээн дээрэ хэрэлдэжэ эхилээ. Тиигээд лэ тэрэ, хэн, тайшаа ябадаг Сахаршни Эрхүүһээ губернатор юумэ уряад лэ, Суваанда шүүгээд лэ, нюрга сохилго болоо юм ааб даа. По спине же раньше ударяли. Тиигээ. Тиигээд лэ Сувааншни: би шамтай, бидэ хоёр ахада үшөө зон гээ ябахамнай бомб дьюшэн. Би тэрэ урагшань шажанай ерэжэ байһан газар руу гарахамни, тэндэшни нэгэ түбэд дасаншье бии боложо байһан саг байгаа бшуу, Баргажанда түрүүшын. Тиигээд лэ дээрэшни лэ өөрынгөө үгэ дуулаха зонуудаа хэлээд лэ, наашаа зөөһэн зон лэ даа, в общем. Это солидное, хотя большое политическое мероприятие. Конечно, крупное явление. Никогда, и сейчас такое не сделаешь, ага. Вот такой крупный политический. И это характерно. И энэ ерэхэдэ, энэ Витимэ уруудаһан. Витим гэжэ мүрэн байна гээшэ даа. Да, да, да. Энэшни тэрэ Түнгэ Хөөшэн хүрөөд, хойшоо урдаад ябашадаг гээшэ. Тиигээд энэ юу, Түнгэ Хөөшэндэ гаража ерэһэн. Тэрэ Суваанай наашаа гараһан, Баргажан гү. Но гансал дээрэ ерэһэн юм гү, али жэл соо хэды дахин бүлэг өөрөө ерэһэн юм гү, в общем, ерэһэн даа. Тиигээд лэ ерэхэдэнь тэрэ Баргажан дээрэ танай дуулаһан шэн байжа болохо. Хараа, бүжэд хонон гээшэ даа. Э? Таамай тэхэл яахада. Баргажан дээрэтнай, хэн гэжэ. Хүнэй нэрэ мартажархи, Казанцев бэшэ. Головин? Үгы, не Головин. Не Казанцев. Память муухай болжо байна даа. Новомейский? Не, не, не. Буряад фамили гү? Ай, буряад. Хэн гэжэ. Суудай лама? Ну, Суудай лама их есть тоже. У меня материалы есть, ага. Байхалан тэрэ. Ладно, ну, будешь киридора харха валяга. Хэн, Галзууд, Галзууд бэшэ. Глазунов. Ой, Галзууд бэшэ. Хэн, ородууд бэшэ нэгэ, Генерал-губернатор гү? Үгы, эндэл тэрэ Түнхэн аймагтань тэрэ. Тэрэ ерэдэг газартань Ербэ гээшэб даа тэрэ. Мүнөө Тункинский район гээд нэрэтэй байдаг. Тэндэ ерэхэдэнь тэрэ княжество, жаахан княжество. Тэрэ Огадан ноётой. Муравьёв, может быть. Хэн гэжэ болоо даа. Бай. Гантимуровнай, нет, Гантимуров. Ага. Гантимур. Ага, Гантимур. Тэ, тэрэмнай хамниган. Тэрэ хамниган Гантимуров. Тэ, хамниган, Монгол болошоно, эндэ гараһан фамилитай хүн даа. Ага. Тэрэ Гантимуров байгаа бшуу даа. Гантимуровай нэрыень мартажархёод бидэнэй үлөөд. Гантимур гэжэ тэрэ Нерчинскда князь был. А, тэрэл даа. Он долгое время с русскими казаками воевал. Вот он и есть, наверное. Ага. Тэ, тэрэл. Эндэл байгаа юм хадаа. Тиигээд лэ бидэ иигэжэ ябаһан юм даа. Аха дүү ошол, нэгэн нютагһаа лэ сугтаа байжа шадахаа болёод. Из-за борьбы, из-за религии. Иигээд, иигээд ябажа байһан юм даа. Иигээд хөөрэлдөөд, ну, тэ, хөөрэлдэхэдөө тэдэшни таралдаа, манай газар дээрэ иигээд лэ түбхинээд лэ байгаатай. Мандар лэ иигээд байгаатай гэлсээ. Иигээд лэ тэндээ байжа эхилээд байтараа лэ, зариманиинь үшөө саашаа ябаа бшуу даа тэрэ. Тэрэ. Баргажангуудшни. Тэрэ юундэ ябажа ябана. Зариманиинь хойшоо гараагүй, ещё дальше. Нүгөө хойшоо гараагүй. Эдэрнь нааша гараһан, нааша битүү хөөрэжэ. Ага. Нааша ерэһэн хөөрэжэ. Иигээд лэ тэрэ зарим үгэнүүдынь бидэ үшөө нааша шажан ургана. Иигээд Сүүгэл дасан бии, Агын дасан бии болон Онон уруу 1800-гаад оной эхеэр дасангууд бии болон иимэ түүхэтэй нютаг байгаал даа энэ газарнай. Иигээд нааша, бидэ үшөө саашаа ябая. Иигээд ябаа, ябаа, каким путём, зуниинь ябаһан юм гү, намар ябаһан юм гү, в общем лэ. Ябаа, ябаа, хараа лэ, энэ Ага-Юха гээшэ булта энэ Онон голдо хүрэтэр ерээд лэ, Онон гол үгсөөл тэрэ хуралга тэндэ шатагдана юм байгаа лэ тэрэ Баргажан, нэгэ бүлэг Баргажан. Тэрэ Баргажангуудын би представитель, танда одоо Голгофой омнит главный. Я представитель тех Баргажанов, которые прибыли на это, по-моему, минии дед 30-аад гаран ондо гээгдээ, 70-аад гаратай хүн. Я представляю, он ребёнком был где-то в 1860 году, что ли. 3-тай хүбүүн ерээ юм хадаа. Кочевал. Минии дед Лангарын Дэлэг гэжэ хүн. Хэнэй? Лангарын Дэлэг гэжэ. Лангарын Дэлэг. Лангарын Дэлэгэй гурбан хүбүүд. Нэгэ хүбүүнэй нэрэ нэрлүүлжэ ябаһан би, ямар гээшэб тэрэ, Найдар гээшэ. Иигээд лэ. Лангарын Дэлэгэй гурбан хүбүүд байгаа даа. Иигээд. Дэлгэр, Няман, Найдар гурбан. Найдар эдэ абтын тиигээд. Найдар бэшэ. Ши. Гурбан хүбүүд. Сэдэб, Найдар. Я тебя прошу, не мешай мне. Вечно юм болохо юм даа. Склерозы юм. Юм болошоо даа. Дэлэг үбгэнэй ехэ хүбүүдэй урагшаа Монгол гараһан. Так, вот тут пиши. Монгол ороһон. Гү, саашаа шта. Дара дооһоонь дотор бэшэ. Хэрэгтэй, хэрэгтэй юм гү, саашаа шта. Иимэшни хүбүүдүүд, я, вот это один. Энэ Лангарын Дэлэг. Лангарын Дэлэг гурбан хүбүүд. Вот он. Дэлгэр гээшэ.